Dìni tálún shìlv̄m Gvray dvbù shv̀ngka mòngka, Yohan lègā 15 tut, 1 kèní 8 hø̄. Yesu nø bìmrøng mvdø̀ng í we. Ngà nø bìmrøng mvdø̀ng ínge. Ngà pè nø vsúngshú pè íe. Ngà vdùng taq cv̀nshì nìgø, angshí mvzí we dvgà í dv́ngte svng ang í tutnò nø, angshí zí we dvgà í dv́ngte nø, angshí té zí lv́m rvt, ang í dvshv̀ròe. Namaq nø ngà í shø̀nò we mòngkà rvt nø, akvt ni èshàì rv̀mshà. Namaq nø ngà vdùng taq èv̀lnø̀ng, ngà gø̀ namaq vdùng taq v̄l lv́m íe. Angyø̄ taq màcaqshì we dvgà í nø, angshí zí mvlúnò dø̄. Namaq gø̀ ngà vdùng taq v́l dv̀ng mèwànø̀ng kèní nø, angshí mvzí lòng nø. Ngà nø bìmrøng ínge. Namaq nø dvgàrì èínø̀nge. Ngà vdùng taq v̄l nø, ngà gø̀ àng vdùng taq v̄l we wegø̄ mv̀ng nø, angshí gvzà zíe. Pàwá wa nì, ngà taq mvcv̀nshìnø̀ng nìnø, namaq í pà gø̀ wá mèlúnnø̀ng. Ngà vdùng taq mà-v̄l gø̄ nø, dvgà dø̄ gul bø̀ nø, shúv̄mē. Werì svng mvshùngò nø, svmi svng gul bǿà nø, vkvt nv̄mē. Namaq nø ngà vdùng taq v́l dv̀ng èwànø̀ng nø, ngà kà gø̀ namaq vdùng taq v̄l kvt kèní nø, namaq èshùngnø̀ng we, kapv̀n gø̀ èrøtshìnø̀ng. Wekvt namaq svng èzí daqnø̀nge. Namaq nø angshí gvzà vzínø̀ng we yalòng kèní ngà vpè ngúr dvgùng shvring lúnòe. Welòng kèní namaq nø ngà koqsan jø̀ng èínø̀ng we dvtanshì lúnē. Dìni Gvray dvbù shv̀ngka ètálúnnø̀ng we shv̀ngbē svng Gvray í laq ìshvmànnø̀ng.